Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuita sira. Maluk doben sira timoroan tomak ne'ebé mak iha Timor laran no imi sira ne'ebé mak iha mundu tomak iha rai-li'ur. Ita tama fali ona ba períodu forte ne'e, períodu kuarezmál, ita iha ona primeiro domingo da Quaresma. Iha primeiro domingo Quaresma ida-ne'e nian tinan 2021, hanesan baibain Santa Kreda Katólika haraik mai ita leituras tolu, atu ita rona, atu ita medita, ka ita kontempla, i tuirmai Santa Inan Kreda Katólika konvida ita, oinsá ita aplika mensajen sira ne'ebé mak ita rona husi leitura sagrada sira domingu ida ohin nian. Primeira leitura mai husi livru Génesis. Segunda leitura mai husi primeira karta São Pedro nian. No terseira leitura mai husi Evanjellu São Marcos 1, Marcos 1, 12 até 15. Ha'u hakarak lee fila fali Evanjellu Marcos nian ne'e ba ita hotu atu rona. Dehan hanesan ne'e: Ne'e hotu tiha, Espíritu Santu lori kedas Jesus ba rai-fuik maran. Nia hela iha ne'ebá loron 40. Satanás babeur nia. Nia hela ho balada fuik sira, no anju sira serbí nia. Wainhira ema dadur ona João, Jesus ba Galileia, hodi hanorin Maromak nia liafuan di'ak. Tempu to'o ona, nia dehan, Maromak nia reinu besik ona. Hakribi imi-nia salan, hodi fiar liafuan di'ak. Ha'u maun-alin doben sira, Lia Maksoin. Maluk sira, Evanjellu ida ohin badak tebetebes. Evanjellu ida ne'ebé mak konvida ita. Bele dehan katak Evanjellu ida ne'ebé mak hanesan xama ita atensaun ita-nian. Katak ita presiza atu halo buat ruma iha moris. Jesus dehan hanesan ne'e, furak tebetebes iha última fraze ne'e. Dehan tempu to'o ona. Maromak nia reinu besik ona. Hakribi imi-nia salan ba, hodi fiar liafuan di'ak. Evanjellu ida-ne'e hanesan mós kontinuasaun Evanjellu ne'ebé mak ita rona iha Kuarta-feira Sinzas. Iha Kuarta-feira Sinzas ita rona husi São Mateus. Maibé ohin, Marcos ho nia maneira ida mais simples, mais pratikál, mais fraternu, mais umanu, dehan ba ita: Ei, imi keta han toba, han toba demais. Ei, imi keta festa rame-rame demais. Ei, imi keta haluhan an demais. Fó fali hanesan, fekit fali ita-nia fuan. Konvida fali ita atu provoka ita-nia konxiénsia. Ha'u iha ne'ebé? Ha'u-nia dispozisaun espirituál oinsá? Ha'u-nia lala'ok oinsá? Ha'u-nia fiar ba Maromak oinsá? Ha'u-nia relasaun ho ha'u-nia inan, ha'u-nia aman, ha'u-nia feen, ha'u-nia oan, ha'u-nia família oinsá? Ha'u-nia relasaun ho ema sira ne'ebé mak ha'u servisu hamutuk iha servisu fatin oinsá? Ha'u-nia relasaun natureza oinsá? Keta ema ruma ha'u la gosta iha ha'u-nia moris karik. Keta ema ruma ha'u ódiu karik. Keta ema ruma maka ha'u rai-kunan hela karik. Keta ema ruma maka ha'u sente hanesan nia blokeia ha'u-nia moris karik. Ita halo fila fali ezame konxiénsia atu haree ita-nia moris ne'e, ita-nia dispozisaun pesoál ne'e oinsá. Ita-nia laran ne'e tenke livre, ita-nia hanoin tenke livre. Iha língua portugés dehan, temos de viver uma vida mais livre e mais feliz. Ita felís duni ka lae? Ita livre duni ka lae? Na'i Maromak nia reinu to'o dadaun ona mai. Ita la hatene, hanesan ita hotu-hotu ko'alia beibeik tiha ona, fó hanoin malu beibeik tiha ona. Ita la hatene wainhira Na'i Maromak bolu ita. Ita la hatene wainhira mak ita-nia moris iha mundu ne'e remata ka hotu. Tanba ne'e, tempu Kuarezma fó hanoin fila mai ita. Pauza uitoan lai. Para uitoan lai. Halo reflesaun. Halo rekolesaun pesoál. Rekolla fila fali esperiénsia sira hotu-hotu. Buat ne'ebé mak aat, ita tau ba kotuk. Buat ne'ebé mak di'ak, ita buka atu dezenvolve no agradese. Buat ne'ebé mak ita seidauk iha, ita buka atu iha, hodi halo di'ak ba malu. Maluk sira, Jesus dehan, Maromak nia reinu to'o ona mai. Maromak nia reinu ne'e mak sé? Hahú husi ita-nia família uma laran. Ita-nia feen, ita-nia la'en, ita-nia inan, ita-nia aman, ita-nia oan, ita-nia família de primeira parte, ne'e primeiru sírkulu ne'e, sira-ne'e mak ita-nia mais próximus. Sira-ne'e mak ita-nia tau matan-ulun. Dala barak, ita ho Facebook, ita ho meius internasionál, meius redes sosiais, meius komunikasaun sosiál nian, ita kontaktu ho ema hotu-hotu iha mundu tomak, maibé ita-nia inan-aman rasik, ita-nia família rasik, ita sira moris hamutuk iha uma ida, ita ko'alia oin toos ba malu. Ita liafuan mamar ba malu. Ita la hamnasa ba malu. Tanba sá? Ita di'ak tebes ho ema seluk be dook, ida be hamutuk hela ho ita iha uma laran, ita la tau matan. Ita ko'alia kona-ba Reinu Maromak nian. Reinu Maromak nian hahú husi ita ida-idak nia uma laran, hahú husi ita ida-idak nia bairru, hahú husi ita ida-idak nia servisu fatin, hahú husi ita ida-idak nia eskola fatin, hahú husi ita ida-idak nia kreda. Ita mai ba, maluk sira. Hamutuk ita mós hakarak harii Reinu Maromak ne'e ida, ne'ebé mak fiar duni ba Jesus, i ho espíritu ida be Jesus haklaken mai ita atu loke an ba mundu ne'e, ita lori valór evanjellu nian ba ema hotu-hotu. Moris hanesan ema katóliku 100%, moris mós hanesan ema timoroan 100%. Ha'u dezeja ba imi um bom domingo, primeiro domingo da Quaresma. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.